Ии, ниӄуӷуриин уникпаӷаӄ. Укьюӷасягныӈ таана ӄулиӷамсюкаӄаат аӈукаӷаат. Атаасикун ысимаак укпыӄ ынкам мытыӽлук. Пинитупик ысимаак, аӈуякусиӷутыгпынатык. Атаасикун ныӄниаӷаӄук. Иӷунан туӄусяӄтык атаасикун ныӷаӄаак. Таӈысяпигтаӄук. Иӷунаӷмык ӄыӽсюӄтук. Тава утуӄиикук, ӄуунпыӈ ыныӄъюнылӷиикук. Иӷунаӷмыӈ ынлыӄнапигтаӄут. Ваӈкугныӈ ам ӄуунпыӈ ӄыӽсюлӷиикук. Тавынаӄ нанитаӷапиглыӷиими киигми ваӈкугныӈ ысхаӷнаӄупук. Луӷан ысхаӷниатаӄукук апым ӄайӈаани аӄумгааӄкамныӈ. Ысха алӈаӷуӷлыӈ. Сивукыл ылпык ви, тагкун ви ылпык. Йыӄӄая ам аӄуми, тава ви ылпык амта алӈаӷуӷлыӄамкын. Уххуй, сяйиӈа, ви иӄъяникыгпынаӈ ылпык пиниӄаӽсяӷамкын, ылпык тава ыныӄъюнаӽӄапигтутын, ви ам тангыӽӄаӽпыӈа, тава ви аваӄутанка амта тангыӽлыӄут. Ани, агуйтын. Ани. Таватын мытыӽлук тангыӽӄуӄ. Укпыӄ ам алӈаӷууӈалуни илакунани ысимаак. Атаасикун ыситук. Укпыӷым пайыӷъюмсюиитаа мытыӽлук, аликаӄа.